Shvngbe mvdv̀m Vkàngpè Yesu Kristuò mvkok dvdí shóngnøt svng vtōshì la lú ni. Shvngbe svng pàmvrà dènìò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuí nø àngó vpǿ we shóngnøt dvrá taqkèní shvbóng shvmvtshì lúnlv́m rvt shèdǿ mìe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq dènì rø vdu we Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 12ciq kèní 17ciq vdùng taq tiqdá vsvng dvpvt gønshaq apnóngshì høqshaq tvleshì we vpǿ nø ring we shóngnøt nø màvl wa we Kristuò shvngøt dvtú kà svng dvdvm vjá ngì, dvdvm vjáng dvzv́re. Shóngnøt svng vsvng rìí nø angdèò vjàng laq yà rì taqkèní dvta nòe. Vrá nø angpè angmè maq angní angnv̄m dvhø̀, rv̄mjà dvhø̀, døngman we rv̄mjà rì dvhø̀ yv́ng angdèò gønshaq svng apnóngshìlv́m angdèò lvpat svng màmvpáshì vsvng rì v̄le. Shóngnøt dvnzø̀ng vsvng rì v̄le. We vdùng taq angcǿ angcèrì mvdv̀mø gv́rshì we angpè angmè maqò shóngnøt nø vlv́m rà mv̀nggá màbá we angcǿ angcèrì vhá vlúnlv́m lùng svng yà ngò sórí nøtshø̀m dvbù we shóngnøt vpǿ nø ring we mvkok dvdí shóngnøt lòng íe. Dènìò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuí nø tiqdá vsvng nvng vzø̀m vzvp we màvl nìgø vsvng shvdaq tiq gǿ mvdv̀m tiq gǿ tasv̀ng tale vpǿ ke nø shóngnøt gv́rshì lúnlv́m rvt shvngøt dvtú nø shvdǿme. Dvkv́me. Vkàngpè Yesu nø ang tiq góng shvngbe gønshaq apnóngshì tvleshì høqshaq vsvng rì mvdv̀mø shóngnøt v̄le. Gvray svng í nø bǿn mvdaq lòng svng wá dvzv́r we mø̀í. Gvray svng í nø nøngmaq svng shǿn mvtǿmshì høqshaq shóngshìe wa we Vkàngpèò shóngnøt svng dèdvm lú ngò dvgvp tiqdá vsvng kaq svng shǿm we shvngōshì we mø̀í dø shè we nøt mvcø̀n vjàng laq yà shóngnøt taqkèní tiq góng shvngbe apnóngshì tvleshì nø shóngshì lúnlv́m shvkse wáshì lúnlv́m v̄le. Wervt shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq dènìò gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuí nø nøngmaq kaq svng vpǿ nø ring we angó mvkuk dvdí shóngnøt taqkèní shvbóng shvmvtshì lúnlv́m rvt cv̄na nø shvngøt dètúìe. Vkàngpè Yesuò shèrwe shóngnøt taqkèní shvbóng shvmvtshì nø nøt mvcø̀n vjàng laq yà rì dvcøp vdángshì nø cunshì laq lú ni, shvkse wáshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mì yøqe. Shvngbe svng oqà.